Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơpă, bu lăm lu bơ̆n kư̆m đơ̆ng đei kơplah jet kơdih. Truh dang yơ, inh gô klaih hlôi đơ̆ng tơdrong pơdăr hơlơ̆k đêl 'nâu? Lu bơ̆n mơn ƀôh kơdih đei chĭt lê̆ lăm kơdih chăl arih dang ei. Minh tơdrong jang ưh tim mă tŭk achăng. Minh tơdrong wă pơjing đei tơchĕng hơmet đơ̆ng adrol thoi hiong thoi hơmơ̆l. Dah mơn gleh lap kơplah pơlơ̆k wơ̆t dơ̆ng thoi đêl dôm kơ tơdrong jang gleh răt rim năr. Mă lei, buăl hăm lui ngeh khan trŏ tơ anih chĭt phak noh, Kră Yang oei chang gô wă tơƀôh dôm tơdrong jang tih păng anat, lăp kăl kơ lu bơ̆n adrin thĕng hrĕh păng mơ̆ng kơtơ̆ng? Năr 'nâu, năr mă 16 khei 4, sơnăm 2026. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Lori Wilkerson Stewart, kơ̆l bai: Kơplah khei năr đei chô̆ pơkơ̆ng. Inh đei dơ̆ng ƀơ̆t anih bơtho đei 14 sơnăm. Adrol kơ mơ̆t lăm sơnăm mă 13, inh đei pơma pơlung 'noh gô jơ̆ chăl tuch luch lăm tơdrong inh jang bơtho hŏk. Inh đei 'măn hơmet kơ minh tơdrong tơplih kơdih, ăn hla ar lăm kao hŏk păng hơpơi gah minh anih 'nao plơ̆ng. Mă lei, sơnăm mă 13 noh đei jing khei jơ năr đunh kơjung hloh lăm chăl arih inh. Kơplah re teng neng đĭ sơnăm hŏk re jơwa lăm khei 6, inh 'nă hal ăn hla ar apinh pơdơh tơdrong jang, hơmet tơmam wă năm tơ minh anih 'nao plơ̆ng. Noh jơ̆ pơyan pơdơh sơnăm 2006, sơnăm đei truh tơdrong tơplih kơnê̆ gah teh hnam oei. Lu nhôn ưh kơ gơh tĕch hnam, huŏng lăm trong tôch, inh kăl athei năm apinh dơ̆ng tơdrong jang so. Sơnăm mă 14 đei truh, pŭ trăp păng ƀĕnh tơdrong pơlong lăng, đon tơchĕng inh ưh pă đei dan anih bơtho bơih. Rim năr, inh kăl kơ adrin krao apinh Kră Yang ăn jơhngơ̆m pran păng đon tơchĕng wă kơ gơh tơƀơ̆p hăm lu bơngai hŏk tro hăm minh jơhngơ̆m trŏ. Đơ̆ng rŏng kơ đei ăn đĭ tơdrong chang hơmĕng lăm dôm tơdrong proh hơmet tơ anăp 'lơ̆ng rŏ, inh đei wơ̆t dơ̆ng hăm tơdrong jang hơmet bai wă bơtho, hăm dôm hlak bai pơthi tim mă ăn điêm păng dôm kơ jơ hôp tơƀơ̆p mĕ ƀă lu bơngai hŏk tro hiơ̆k tơtăm. Inh oei đei bơtho hŏk. Sơ̆p hla ar Jêrêmi chăl 33 pơtơm hăm minh anih pơgăn thoi noh. Kơplah Jêrêmi đe phak tơ lăm cham lu linh gak, Jêrêmi chăl 33 trong 1, trŏ lăm tơdrong pơgăn noh, Ƀok Kei-Dei đei khan hăm sư khan: Krao apinh inh bĕ, inh gô tơl tơwih, inh gô tơƀôh ăn kơ ih tơdrong tih jrŭ păng tơnat kơ hlôh, dôm tơdrong mă ih ưh tam mă băt. Jêrêmi chăl 33 trong 3. Buăl hăm hơyă kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei lăm trong 'nâu ưh? Chăl arih inh đơ̆ng gơh mơ̆ng tơblang trong 'nâu lơ 'măng. Mă lei, inh ưh tim mă đei kơnhăm khan Ƀok Kei-Dei đei ăn nơ̆r pơkă tih hloh noh lăm kơplah Jêrêmi oei kơplah đe phak. Yua kơ liơ bơngai khan lê̆ adrol đơ̆ng Ƀok Kei-Dei đe rôp phak lăm anih cham lu linh gak hnam pơtao? Noh jơ̆ sơnăm mă 18 lăm chăl pơtao Nebukatnesar, kơplah noh lu linh Babilôn wang pơlei Jêrusalem. Pơtao Sêđekia yua kơ ưh kơ lăp kơ dôm nơ̆r khan lê̆ adrol gah tơdrong phak na đei rôp phak Jêrêmi. Khei năr hlôi, Jêrêmi ưh kơ đei tơplih nơ̆r tơtă ăn kơ sư, păng sư kư̆m oei ƀơ̆t noh lăm anih hnam phak. Buăl hăm ƀôh buăl kơdih lăm noh ưh? Rŏ lăng oei yak kiơ̆ kơ Kră Yang wă, phŏ kư̆m kơnhăm bơtho nơ̆r Sư, mă lei tơdrong arih đei pơm kơ buăl mơn ƀôh thoi kơdih oei đei tơdrong phak. Rŏ lăng buăl mơn ƀôh kơdih oei đei lăm anih hnam phak. Rŏ lăng buăl oei đĭ jơhngơ̆m chang gô wă kơ gơh pơklaih đơ̆ng hnam phak đơ̆ng kơdih kâu. Rŏ lăng buăl oei hơnơ̆ng kơ rơhing ơh sơngon wă kơ gơh mơ̆ng nơ̆r Kră Yang. Tơdrong đe phak Jêrêmi pŭ iŏk ưh kơ sĭ lăp hmă đĕch jơ̆ minh tơdrong pơgăn trong tôch. Lăm kơmil bơhngol, noh tă kơ jơ̆ anih jrŭ mă Kră Yang ăn gơh truh. Kăl kơ Sư athei hơmet lê̆ dôm tơdrong tơwŏk tơsŭl gah 'nguaih wă kơ đĭ jơhngơ̆m thĕng hrĕh ƀơ̆t anăp Sư. Trŏ lăm anih hnam phak măng mu noh, nơ̆r khan đơ̆ng Kră Yang jing re jơwa păng rơđah hloh dơ̆ng. Lu bơ̆n kư̆m thoi noh, mưh lăp Kră Yang ăn kơ dôm jơ đei chĭt lăm hnam, đei truh thoi kơ jơ năr ăn kơ bơ̆n mơ̆ng kơtơ̆ng Sư tơpă. Athei lăng dơ̆ng đơ̆ng chăl sơ̆, dôm kơ rup tih hloh đơ̆ng đon lui ngăl đei đơ̆ng lăm măng mu jĭ jăn dah lăm hnam phak thoi Watchman Nee, John Bunyan, Martin Luther, Catherine Marshall, dah kơdih ƀok Pôl. Trŏ lăm khei jơ năr pơdơh noh đei tơgŭm lu sư đei tôm mah tơdrong thĕng hrĕh păng krăng kơchăng gah bơhngol, wă chih pơkeh dôm kơ hlak hla ar ƀĕnh tơdrong tuh đak rơmă đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Tơ'ngla đei khan hăm nơ̆r rơngơp hơdar anih bơhngol. Hloh kơ noh dơ̆ng, dah lu bơ̆n băt chu iŏk đon ala chu yom lăm dôm kơ 'nao 'nâu, lei tơdrong kơnhăm pŭn hiôk mă Ƀok Kei-Dei kơnhăm truh jơ̆ ăn kơ lu bơ̆n pơchrang hơdah jrŭ să hloh gah Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu. Dah Kră Yang pơtrơp khan hăm Jêrêmi lăm puăn pah tơnăr hnam phak, Sư đei tơƀôh gah Ƀok Mêsi gô truh: Lăm lu năr noh păng kơplah ei kơnh, Inh gô ăn đei minh pôm dơ̆ng tơpăt sĭt chăt đơ̆ng adrĕch Đavit, ƀok noh gô pơm tơdrong tơpăt hơnơ̆ng lăm teh đak. Jêrêmi chăl 33 trong 15. Buăl hăm đei ƀôh ưh? Ưh kơ đei tơdrong hlơp ayơ mă tih hloh dơ̆ng. Ưh kơ đei tơdrong tơƀôh ăn kơjung hloh jơ̆ gơh băt Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu Krist kiơ̆ kơdih kâu. Yua kơ đơ̆ng tơdrong tơƀôh ăn noh na nơ̆r khan lê̆ adrol đơ̆ng Jêrêmi trŏ kơ pơtơm hăm tơdrong măng mu đei tơplih jing hơdah, rang rŏ, jing ƀai hơri gah tơdrong mơnat ăn dŏng pơklaih, tơdrong pơklaih păng minh Jêrusalem 'nao ƀĕnh tơdrong chang hơmĕng. Hăm kơdih inh, sơnăm mă 14 bơtho hŏk noh tơpă ưh kơ đei phara kiơ kơ minh tơdrong phak lăm hnam. Minh tơdrong đĕch dŏng pơklaih inh kơplah jơ noh jơ̆ rim pơge, inh đei kŭp mơ̆t tơ lăm rih rôm kơƀang păng krao apinh tơdrong dŏng tơgŭm đơ̆ng Kră Yang. Inh pơklep ƀĕnh kơ dôm hla ar lăm rih rôm kơƀang, dôm kơ nơ̆r krao khan, dôm kơ nơ̆r Ƀok Kei-Dei, păng dôm kơ nơ̆r pơlung tơiung. Đei minh tơdrong ƀlŏk hơdơ̆r đei hơyă lăm minh jơ pơhrăm pơjuăt pơgăn ayăt mơ̆t tơgar. Hŏk tro đei ôn tơ rih rôm kơƀang. Minh 'nu hŏk tro lăm 12 đei mơ̆t lăm ala rih rôm kơƀang inh. Mon 'lơ̆p pơma mơmơnh jet: Cô ơi, dôm kơ trong chư ala rih rôm kơ'bang jơ̆ kiơ noh hă? Dôm kơ pơgê lăm rih rôm kơ'bang noh đei tơplih chăl arih inh. Inh đei pơhrăm iŏk tơdrong thĕng hrĕh păng chang gô anih Kră Yang. 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei tơ'bôh kơdih Sư kơ inh rim pơgê. Đei kơplah Sư jơ̆ 'Bok Thây, jơ̆ 'Bok Kei-Dei mơsêh mơyang, jơ̆ hnam linh kơjăp tơ kơjung păng kơđông kơjăp inh, jơ̆ Tơ'ngla ăn đon tơchĕng, jơ̆ tơmam pĕng pơwei, jơ̆ Tơ'ngla pơwei bơhngol inh. Mă tôm tơdrong kiơ inh kăl, 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei tơl tơwih rơkah rơkai. Ưh kơ lăp thoi noh, dang ei inh lăng sơnăm mă 14 jơ̆ sơnăm hŏk hơiă hloh, yua kơ inh đei tơdrong mơnat ăn đei bơtho dôm kơ hŏk tro 'lơ̆ng hloh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih jơ̆ Tơ'ngla ling lang oei hơdai hăm kon, mă khan lăm thŭng thong đơ̆ng tơdrong pơlong lăng. Kră Yang ơi, bơhngol kon oei mơn đei gleh lap yua kơ đei chang gô, 'bôh kơdih thoi đei achăng lê̆ lăm hnam phak tơdrong truh. Apinh Ih ăn kơ kon 'bar pah đon wă kơ gơh kơtơ̆ng nơ̆r rơngơp hơdar đơ̆ng Kră Yang lăm tơdrong thĕng hrĕh 'nâu. Apinh tơ'bôh kơdih Ih kơ kon, ăn kơ kon hlôi mơn đei Ih jrŭ să. Hơpơi kơ Kră Yang pơm dôm kơ tơnăr hnam phak jing anih kơjung kơ tơdrong krao khan, anih kon sơng iŏk tơdrong pơchrang hơdah 'nao plơ̆ng gah Ih. Hơpơi tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong hiôk hian hloh kơ tôm tơdrong hlôh băt gô klơ̆p gom đon tơchĕng păng jơhngơ̆m kon lăm 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu Krist. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, dah năr 'nâu bol mơn 'bôh kơdih oei đei lăm anih hnam phak ayơ noh đơ̆ng chăl arih, mă jơ̆ trong tôch lăm tơdrong jang, tơdrong ơh sơngon lăm hnam dơnŏ, dah dôm kơ pŭ trăp oei hlơp ưh kơ gơh tơ'bôh hăm bu, lei apinh bol kư̆m 'nĕ hăt hot bơ̆l hăl, tơplih yua kơ adrin lăm tơdrong ưh kơ đei hơmĕng. Athei rơih iŏk trong thĕng hrĕh păng kơnơ̆p kơdih lăm tơdrong oei hơdai 'lơ̆ng rơgoh đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Athei pơih jơhngơ̆m ăn kơ Sư mơ̆t păng pơjing minh tơdrong pơgơ̆p rơngơp, jrŭ să hloh kơ đĭ đăng hăm bơhngol bol. Yua kơ dah bol chă 'bôh Kră Yang kơplah lăm tơdrong kơnê̆ truh, trŏ tơdrong oei hơdai đơ̆ng Sư gô jing dôm kơ khei jơ năr gĭt kăl păng pŭn hiôk hloh mă bol đei hlôi tơ'bơ̆p. Hơpơi khan tŏk bŏk tôm kơ tơnăr hnam oei wang tăp dăr, bol gô chă 'bôh đĭ minh plĕnh teh rơngei lăm tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bol mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bài, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bol, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm bol.